Çəmə milləti ruşnon hestin. Çəmə milləti bəzi qılon bə mavi ekran qırdə bin, co zıvonədə. Bəzi qılon ıştə kədə lampa işığiyədə bə tolışi qəp əjənin. Co zıvoni bə qəp nəkən. Tofiq İlham, Xanəli Tolış ıştə kədə tolışə ruşnə pekardə merdonədəy. Xıdo qıləyni rəhmət bıko, bə qıləyni dırozə umr bıdo, inşallah. Çəmə iyo hozımon kardə qılə videorolik, bıdə çəmə xatiron tojə bıbun. Diyəkəmon merdon ıştə millətışon çoko piyə və bə millətışon çoko dərosniyə ki, ın zıvon mardə zıvon ni, ın zıvon bəjiye. İnşallah, de Xıdo koməki. Xahiş kardəm bə tarixi fik bıdənən. Maşallah, yəni ki. Nıznəkəs bızne, Tofiq İlhame. Buraya Lənkəran olması birlikdə ilk növbədə talış, bu torpağın sahibi, bu torpaqda yaşayır və bunu həm də ana dilində, danışdığımızda, həm də Azərbaycan dilində şeirlər imkan daxilində yazıram və əgər yaddaşım mənə kömək eləyərsə, mən talış dilində dini fəlsəfələrdən bəhs eləyən bir qəzəl söyləyərəm. Bəlkə nəğıl bu otu. Fərhodi bı Şirini Bisutun ışıqardı bolo. Fərhodi bı Şirini Bisutun ışıqardı bolo, Xosrovi şahən bıbu. Iştə, ıştə zəğıl. Yusifi bə qorə ki Sozin bı ışıqardı qəbul, zınışe hənçi bıvon, həm de leyfa. Tərcümə elərəm, ağzımı açın, tərcümə elərəm. Bu deyil Məhəmməd Peyğəmbər. Mən həmo bə şəxsi ki dıştə səmnılə lübutun, xardışe rosnışe mə, bətası ki, əm çığılı. Qılə ki to hıste ha nıxtəş əçe eşqin nure. Qılə ki to hıste ki ha nıxtəş əçe eşqin nure. Əçəy məno çı de yosə, osturun səmtə qılə. Əlif, lam, mimi məno ki bızıno, çəy behişt. Əlif, lam, mimi məno ki bızıno, çəy behişt. Əvvəli aləmi həm mə aləmi peydo qılə. To bı dilxor. Tı mıdə bı imoni oyə yo, imoni mənzıl dılə, sotin çənki pağılə. Çəmə kəlamon rənaşi bə əy münasibətilə qıləy dınyəvi ğəzəl. Bo şımə bılə bıbu, ümri ya xəlvət bıkəmon. Dıl soxtın, sırəm eşq söhbət bıkəmon. Bılbılon cəhdəşedən bılbıl oxardə səmtə, bıdəmon kəşməkəşə, sox səyahət. Eşq sözü təkcə səhər mənada deyil, klassik ədəbiyyatda eşq sözünün böyük dərin mənası var ki, bütün kainata, bütün onun, kainatın yaradıcısına eşq. Geri karde bə çiçi lozımi jo. Rəhməti çəşədə zəif be, əncəx bəsə vey çəşə ojonsə çok vindəbe. Xanəli Tolış. Əmə videomon boçi noə, fikron doy bə xanəndon, çoko reaksiya. Deməli, tolışi dini məclisi bardə bəbe. Söhbət çımi quşədə. Çoko sute-sute votə. Xonəkən bidəni, nə yaşətə hətə bəyədə. Biyani, az biyani şidən əcəb mayədə. Rısə bəştı balalı sə çabu dəməti. Ha, bala, həni kəmə bu. Sağ olun. Təqdim edəcək qardaş. Buyurun. Qıləyən salavat bıvonəmon bəçəmə ruhi. Qıləyən gürünə alqış. Çəmə ın video bə vindomon bekarde məno bəvədəy ki, xosə tolışon, mısılmoni məclisi, dini məclisi bə tolışiyən barde bəbe. Im 96-minci sori çı Hacı Famili vəyə sujetonın, həmonə vaxtədə çı Məştəğədə mahne handə kəsonın, əvoni həmmə kəs zındə, əvoni həmmə kəs zındə, boçi zındə? Çünki əvon həmişə televideniyedə, informasiya vasitə vinde bedə. Əsə kəsi zındon, əksəriyyət zındəni, zınə kəson sipirişon zındən. Əksəriyyət zındəni əvon kin. Oxnəminə çəmə xəlqi talant, komik artist Niftulla əyən veyni zındəni. Hələ internetədə əçəy nomə mıqəteədə bə həməşon sual doəbe, Niftulla kiye? Tolışi artisti tolış bəbe nıznı. Bəçi qorəşon zındənimon? Bəçi qorəşon ki, jıqo konserton kam-kam doə bedə. Bəbe vey bıbu. Əmma bəbe ıştə artiston bıznəmon, bıməsəmon. İnşallah, 96-minci sori Niftulla 40 sore fəaliyyətədə. 40 sore fəaliyyətədə və 40 sore ki, tolışi komik səhnon ifa kardə. Çoko ki məsəşe ki Moskvadə tolışon əçəy roy çəş kardən, deştə truppa bəmono sıre sufrəş okardə ki, boən, boən i vırədə bısırəmon. Qılə alqışon. Deştə truppa Azərbaycanədə, hətta co ölkəonədə məşhur bə, co ölkəon yəni Rossiyədə. Əvən bə qorə ki, бурятские бабушки, удмуртские ya бурятские бабушки bə Azərbaycan şe qorəşon çəmə nənonən bilavasitə məşhur bin. Məsəme ki, Aygün Kazımovən əvonış bardə bo Yevrovideniyə sujet hozı kardən. Bənə dindari ım mıni məyus kardə. Aygün Kazımova bəkə, çəmə nənon bəkə. Əncəx ım mıni şo kardə ki, hiç nıbu, hiç nıbu dınyo bəzne ki Azərbaycanədə tolış heste, tolışə nənon hestin. Bəvon qılə alqış, inşallah. Niftulla coli oməni. Yəni voten pidə ki, qırdış kardə tolışi inciyon, tolışi ləalon, bekardəşe bə Moskva. İnşallah, de qılə yolə gurultinə alqışon əvoni bə səhnə dəvət bıkəmon.